ہا، کوٚٹھے لوس نہ یِمو۔ یہِ کیٛاہ سا گٔے چایہِ ہن؟ چایا چٮ۪ن، اَتے کَرٮ۪م پَتہٕ کٲم۔ اَدٕ کیٛاہ لَگے۔ ہتا پکان آسہِ، پکان آسہِ، یورے گوٚو۔ پکان، پکان، پکان آسہِ۔ دُ پھچ سا، دُ پھچ سا۔ جے کے ٹکور اوس بور ماننہٕ یِوان۔ آے لگس، آے لگس۔ تلوار ہِش کرُن، تلوار ہِش۔ آے لگس، آے لگس، آے لگس۔ ہے، ہے، کیٛاہ سا گٔے چاے؟ اچھا، أنِتھا ژےٚ چاے؟ اہن حظ، أنِمَے۔ یہِ گٔے چاے ہن، ہے؟ آے لگس۔ رٹھ سا ژٕ کپ، رٹھ سا ژٕ کپ۔ کانٛہہ کُل کٔروا؟ نہ حظ، وۄنۍ تیزی چھِ کران۔ وۄنۍ چھُوا تُہۍ تیزی کران؟ تیزی کران۔ ہا، تُل سا، کر سا آز تیزی۔ ہسا وَلہٕ، پتہٕ کرو کٲنٛسہِ۔ تُلِو۔ آز گۄڈٕنیُک دۄہ یُتھُے آسان۔ یہِ چھُ گۄڈٕنیُک دۄہ آسان یُتھُے۔ رٔٹِو لگس۔ یہِ چھے ژوٚٹ نا؟ اہن حظ۔ پروٹوکال اوسُکھ نا کالہٕ ونان۔ آے لگے۔ پروٹوکالس منٛز ٲسی نہٕ کُلچہِ کینٛہہ۔ مےٚ دوٚپ کُلچہِ ہنا تہِ تھاوو۔ ہسا ژٕ بڑٕ دانا چھُکھ۔ ژٕ چھُکھ بڑٕ دانا۔ تُلِو، گِردٕ تہِ چھُے، تیل ووٚر تہِ چھُے، تہٕ تَژٕ بٲکِر خانہِ تہِ چھُے۔ آہہِ لگ یا ؤنۍ دِتھ، آہہِ لگ یا ؤنۍ دِتھ۔ آہہِ لگ یا ؤنۍ دِتھ۔ چیٚیِو تُہۍ چایا، ہے؟ بس حظ، أکِس لوگے أسۍ۔ یورٕ چھُنہٕ ہمسایہِ تہِ کٕہٕنۍ، یِمو مۄکلٲو نا کٲنچی وٲنچی کٔرِتھ۔ نہ حظ، سردی ہُنٛد موسمٕے چھُ۔ سُے۔ واپھٕے مۄکلیو۔ چاے چھے بڑٕ نفیٖس۔ ہے، کیٛاہ سا چھُ کران؟ چایہِ دام گژھِ آسُن، ہسا ٲخٕر کران اَمے گٲڑ خٲطرٕ۔ ہے، بلے، بلے، بلے۔ أتھۍ منٛز، أتھۍ منٛز، أتھۍ منٛز، سورُے، سورُے چھُ أتھۍ منٛز۔ ہا؟ آ، آ۔ بلے۔ ہیا، کول چھُ بڑٕ تیز، ہے؟ ہے، ژٕ کیٛاہ حظ وَنان؟ کول چھُ بڑٕ تیز۔ زبردست حظ، نہ حظ، کٲرۍگر چھُنا؟ ہے؟ کٲرۍگر چھُنا حظ؟ ہسا وۄنۍ نَنٮ۪س، وۄنۍ نَنٮ۪س۔ نہ حظ، سیوٚدُے کتھا۔ گوٚو یِتھ کٔنۍ چھُ وۄستہٕ جان۔ او، طوفان۔ کٲنچی چلاوان اصلٕے۔ طوفان کٲنچی چلاوان۔ اچھا، چلو، چلو، چلو۔ اہن، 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 تی کرو، تی کرو۔ نماز ہا، نماز۔ گوش، گوش، گوش۔ آو یا سمجھ؟ ہے؟ دپان چھِ سیُن اَن تہٕ۔ ہے؟ ہے، أمِس کَتہِ ییٖتۍ مغز سِنِس وِنِس کُن؟ ژٕ کیٛاہ حظ وَنان؟ مےٚ دوٚپ، یِم ما ژھانڈان ژوٚٹ، ہیا تِمے مۄکلاوِن کھٮ۪تھ۔ نہ حظ، نہ حظ، نہ حظ۔ یہِ حظ چھِ وَنان سیُن اَن تہٕ۔ ہے، سیُن ہا چھُ وُنہِ اَننَے، ییٚکیٛاہ تٔمۍ ہا دوٚپ، پُجن بیٚمارٕ، اَکیٛاہ وُنۍ رَٹہٕ سیُن۔ ژےٚ دوٚپُتھ نا کمرٕ منٛز۔ آ، چانٛپ حظ، اَدٕ کیٛاہ؟ أکیٛاہ حظ، وُنۍ حظ، وُنۍ وُنۍ رَٹ۔ کمرٕ منٛزَے رَٹ۔ کمرٕ منٛزَے، کمرٕ منٛزَے۔ ہے، پروٹوکالَس نہ سا گژھِ نہٕ گژھُن ہیوٚر بۄن۔ نہ، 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 نہ۔ مگر تُہۍ کٔرۍتو کٲنچی، بہٕ وٕچھٕ ہا تُہۍ کَمہِ قٕسمٕچ کٲنچی چھِو کران۔ تَلہٕ حظ، پُشراو ژٕ خۄدایَس۔ بہٕ وٕچھٕ پانے، بہٕ وٕچھٕ پانے۔ آ، بہٕ وٕچھٕ پانے۔ ہے، اہن چھُ آسان فِکرِ تران، یہِ ونان کیٛاہ تہٕ کرُن کیٛاہ چھُس۔ دپان چھُم، ژٕ وٕچھ باغ کوٗتاہ بوٚڑ چھُ۔ ہے، أتھۍ کُن چھَس فِکِر۔ ہے، یوٗت چھُ بوٚڑ، تیوٗت چھُ، ژےٚ چھُے پنُن مٔزوٗرۍ دۄہ۔ شُکُر الحمد لله رب العالمين۔ نہ، ژوٚٹ ووٚٹ آسوا اصلٕے؟ آ، آ، بڑٕ نفیٖس، نفیٖس۔ یہِ بٲکِر خانہِ آسا تَژَے؟ آ، ژٕ کیٛاہ حظ وَنان؟ فرق ما ٲس کُنہِ؟ نہ حظ، کِہیٖنۍ حظ۔ اوسا ٹھیٖک؟ آ، بڑٕ فرٛٮ۪ش۔ بہٕ وَٹا یہِ؟ اہن حظ، وَٹ حظ ژٕ یہِ، وَٹ حظ ژٕ یہِ۔ اکھ سیکنڈ۔ ہے کلیو، یتھ چھُے چپرا زیادٕ پہن۔ تۄہہِ چھو ژوٚٹ تھٲومٕژ اورٕ یِتھے پٲٹھۍ؟ نہ حظ، پیشِن چاے چھےٚ نا؟ آ، ادٕ تمہِ ساتہٕ انو نہ حظ ژوٚٹ، ژےٚ کیٛاہ رووُے؟ وَلہٕ حظ، کینٛہہ نہ۔ برابر۔ اَسہِ چھُ نہ ژورن نفرن یُن۔ نفر ما حظ بنے۔ ہے، وۄنۍ کیٛاہ کرو؟ یہِ بنیو اچھا، یہِ گُزارٕ پَتہٕ چلو، ٹھیٖک چھُ۔ کلیو، یتھ چھُے چپرا زیادٕ پہن۔ یتھ وار چپراہس رس کھسہِ کمٕے۔ تہٕ بہٕ دِمے باغس نظر۔ آ، رٹھ سا، بسم اللہ کٔرِتھ۔ ہے؟ باغس دِمہٕ نہ حظ نظر؟ اتھ کیٛاہ نظر دِنۍ وۄنۍ؟ نہ حظ، بہٕ وٕچھٕ باغ کوٗتاہ بوٚڑ چھُ۔ ژےٚ چھُیا وُنہِ وٕچھنَے یہِ کوٗتاہ بوٚڑ چھُ؟ نہ حظ، سامانس سۭتۍ ٲسۍ نا وٕنیُک تام۔ اچھا، اچھا، وَتھ دِس نظر۔ یہِ کیٛاہ حظ، بہٕ دِمہٕ نظر حظ۔ بہٕ یِمہٕ یا سۭتۍ؟ نہ حظ، سُہ سیُن چھُے نا اَنُن ژےٚ۔ ہے، بہٕ حظ اَنہٕ، وُنہِ حظ چھُ سُل مٲرِن سُہ۔ نیر دِ ژٕ نظر۔ آ، چلو ٹھیٖک۔ دِ ژٕ نظر، بلاے لگے، وۄنۍ کٔرۍتو کٲنچی۔ اہن حظ، سیوٚدُے کتھا۔ یہِ یورٕ کتہِ پٮ۪ٹھ چھُ یہِ؟ اے، یہِ حظ چھُ ہو، تہِ چھُنا بیٖڑ ہۄپٲرۍ۔ نیر دِ ژٕ اتھ نظر، یہِ دٔستی پہن، بلاے لگے۔ یورٕ، یورٕ۔ اورٕ تہِ چھِ اتھ بیٖڑ، ژےٚ یی پانے أتھۍ۔ آے لگے ؤنِتھ۔ آے لگے ؤنِتھ۔ آہا۔ ہیا، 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 کلیو، یہِ کیٛاہ چھُ کران؟ ہیا، ژٕ ما کرکھ شوٹھس دم، ہیا، ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے؟ ہے وۄستا، ہے ییٚمۍ ہسا، ہے بہٕ ہسا روٚٹُس بلایہِ، ہے یوٗرۍ یہِ سا، ییٚمِس کیٛاہ سا گوٚوُے؟ ہیا، ہیا، ژٕ کیٛاہ ژھانڈان کلیو؟ ہیا کلیو، ہے ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے؟ ہیا کلیو گوٚوُے کیٛاہ؟ ہیا مےٚ کیٛاہ کوٚرُے؟ ہیا، ہیا کلیو کٲنچی ہا کرٕنۍ کُلٮ۪ن۔ ہیا، ژٕ ما چھُکھ نٲیِد، ژٕ ما چھُکھ شیو ویو کران؟ أمۍ چھُنکھ ژٕے اوٚنمُت۔ ہیا، کلیو۔ ہیا، چھُنہٕ نٲیِد۔ ہیا، ہیا، غنی جاٹھا، ہیا۔ ہیا، ژےٚ چھُتھ نٲیِد اوٚنمُت۔ ہے، کلیو۔ ہیا، ژٕ وَن تہٕ مےٚ اکھ چیٖز۔ ژٕ چھُکھا نٲیِد کٲم کران، نٲیِد کٲم؟ ہاے۔ ہیا آو مزٕ۔ ہیا أمے دوٚپ، مےٚ لوٚب وۄستہٕ، مےٚ چھُ وۄستہٕ بیٛاکھ سۭتۍ۔ یہِ چھُ کٲنچی چلاوان زبردست، مگر ژٕ چھُکھ پٔزۍ پٲٹھۍ اوسمُت کٲنچی چلاوان زبردست۔ ہیا ژٕ چھُکھ نٲیِد وۄستہٕ۔ ہیا ژٕ چھُکھ اوسمُت پٔزۍ پٲٹھۍ کٲنچی چلاوان۔ ہیا، ہیا ژٕ کیٛاہ چلاوکھ یِمن کُلٮ۪ن کٲنچی؟ ہیا، بہٕ والے چپٕنۍ، ژےٚ چھُ ژٕ نوا گولہٕ۔ ہیا، تۄہہِ حظ چھُو گِنٛدان ییٚمِس زٔمیٖندارَس سۭتۍ، باغہٕ وٲلِس سۭتۍ، ہے، بیٚیہِ ییٚمِس خاص کر مقدمَس سۭتۍ۔ ہیا نٲیِد چھُنَے اوٚنمُت کٲنچی چلاوَن وول، بہٕ چلاوَے کُلٮ۪ن کٲنچی۔ ہیا أمۍ لٲجِو وٕنۍ شوٹھَس۔ ہیا، ہیا کلیو، ہیا چھکھ سا، ہیا ییٚمۍ کسا، ہے، ہے وَل سا، ہے، ہے یہِ اَنُن سا یہِ کۄل یوٗرۍ، ژےٚ چھُتھ نٲیِد اوٚنمُت؟ ہے نٲیِد چھُ أمۍ اوٚنمُت، پروردگارا۔ ہے یہِ وٕچھ، یِم کیٛاہ چھِ گِنٛدان ییٚمِس باغہٕ وٲلِس سۭتۍ، زٔمیٖندارَس سۭتۍ؟ یہِ سوٗنٛچُن نہٕ ہتا یہِ کَتھ لَگہِ تَتہِ، سُہ پٮ۪ٹھ ووت یِمَن سامانَس پھَش دِوان۔ ہے، ژٕ وٕچھ سامانَس کیٛاہ کوٚرُن، بیٚیہِ چھُ دَپان ژےٚ کیٛازِ لویُتھ؟ ہتا ژَے نٲیِد کٲم، ژَے شیو کَران، ژَے کَٹٲے کَران۔ ہیا، مےٚ دوٚپ یہِ کیٛاہ کٲنچی چلاوان چھُ؟ ہے، ہے ٹھٔہرٕ یہِ ژٕ اورٕ۔